Ассаламу алейкум, аланла. Кюнюгюз ашхы болсун. Кёб болмайын, Москвада джашагъан, университетледе ишлеген сыйлы адамларыбыз, интеллигенциябыз миллетге письмо джазгъанла. Къоюгъуз Даурну, Алийни да орнунда къоюгъуз, Эльбрусоидге да тиймегиз. Аллай гитче миллетлени ичинде аллай Даурла уллу заран келтирелле деб. Сау болсунла. Хар ким иннетине кёре сёлешед да, иннетлерин билдирдиле, миллетге джарсыгъанларын ангыладыкъ. Аллах разы болсун. Сора алай сагъыш этгенме, и мен Даур кёбден кёб болуб бармасын деб, кесими тыйыб, бир къолуму тыйыб, тохтаб тургъанлыгъыма, Даур тохтамай эсе, бир-бир адамла Алий къайда эсе да къоркъуб, бугъунуб, уялыб айланад деб сагъыш эте болурла, мен кесими тыйыб тургъанымы ангыламайын. Аны себебли мен да бир айтайым сагъышларымы. Биринчиси Эльбрусоидни юсюнден. Эльбрусоидни ишлерини учу-къыйыры джокъду. Махтаныб айтмайма, мен санаяллыкъ тюлме. 21 джылны ичине Эльбрусоид этмеген джумуш джокъду. Эльбрусоид аллай организация тюлдю. Айда, джылда бир кере джыйыла да, бир зат эте да, чачыла тургъан. Эльбрусоид 21 джылны ишлеб тургъан, кече-кюн да. Эльбрусоидде ишлеген, хакъларын алыб ишлеген адамла, къайдам, ненча адам барды, бир джюзле бла санаргъа боллукъду. 21 джылны ичинде ненча адам ишлеген. Хакъларын да алмайын, Эльбрусоидни юсю бла ётген, къайдам, научный, творческий интеллигенциябыз болсун, джаш тёлюбюз болсун, мингле бла ётгендиле Эльбрусоидни юсю бла, ичи бла. Аны себебли биз аны этгенбиз, биз муну этгенбиз деб къычырыкъ этиб, махтаныб турмагъанбыз. Хар ким кесине кёре, ол ангылагъанына, тюбегенине кёре сагъыш этеди. Бирлери Эльбрусоид мультикле этгенди дейди. Кёбюсю мультиклени биле болур. Бирлери, къайдам, джыйылыула этгенди дейди. Бирлери китабла чыгъаргъанды дейди. Бирлери библиотека джыйгъанды дейди. Бирлери джаш тёлю бла кюрешгенди дейди. Аны да, аны да, аны да, къайдам, къолубуздан келгенин эте баргъанбыз 21 джылгъа. Арт кёзюуде бир кесек сериуюн болгъан эди Эльбрусоидни иши амалыбызгъа кёре. Бусагъатда, Аллахха шукур, ызына тюзелгенди, ишин, джумушун бардырады. Эльбрусоидни юсю бла билелле кёб миллет, къарачай-малкъар миллетни ким болгъанын, не болгъанын. Уллу шахарлада, къайдам, тыш къраллада, затда да Эльбрусоидни кючю бла билгенле бизни, миллетибизни. Мунда, Москвада, башха миллетле джыйылыб, кеслерини, къайдам, адетлерин, тарихлерин, адеблерин кёргюзтген заманда Эльбрусоид бир да биринден артха къалмайын, къарачай-малкъар миллетни атын чыгъарыб тургъанды. Мундан ары да, Аллах айтса, ол ишле бла да кюреше барлыкъды. Эльбрусоид аллай бир этгенди, буллай бир этгенди деб махтанмасакъ да, хайыр этмеген эсе да, хатасын джетдирмегенди миллетге. Къарачай-Черкес Республикада бир 10 джыл бола болур, Эльбрусоид деген сёзню сагъыныргъа болмайды. Къайдам, газетде, телевидениеде, радиода, затда. Энди аны Темрез улу алай этигиз деб этдиргенди деб айталлыкъ тюлме. Но аны тёгерегинде ишлеген адамла да Рашидге бир игилик этебиз деб эте болурла, миллетге заран келтиргенлерин сагъышын этмейин, билмейин. Эльбрусоидни этген ишлерин киши юйюне кётюрюб бармагъанды. Миллетге деб этилгенди. Алыгъыз, хайырланыгъыз, халал болсун. Экинчиси, бу Даурну юсюнден. Ол бир джолу айтхан эм, не ючюн чыкъгъанын Даур. Байракъ этебиз, бирлик байракъ этебиз деб. Даур да чыгъарыкъ болмаз эди. Бирлик байракъгъа да киши огъай демейди. Текметге илиндиле да, аны бла чыкъгъан эди Даур. Текмет деген сёз джокъду бизде, дейдиле бир-бирле. Болмаз, билмейме, мен неме да, хар затха да уста адам тюлме. Ну, белги деген сёз барды да, тамгъа деген сёз барды. Вот текмет, ол бизни тарихибизни белгисиди, тамгъасыды. Ол бир джолда айтхан эдим, киммерледен, скифледен, затдан келген, теренден, тарихни теренинден келген белгиди. Биз аны кишиге берлик тюлбюз, бир джанына да быргъарыкъ тюлбюз. Ол бир алгъаракъгъа сёлешген заманымда да айтхан эдим, тарс деп атылсагъыз да, этерик тюлбюз биз алай. Миллетге зор этип, бир деп бир зат этер мадарыгъыз джокъду. Бирлик байракъ болмайды деген заманда, бир-бирле алып, Къарачай-алан халкъны байрагъын алып, ма бу боллукъду миллетге деп, аны бла кюрешелле. А биз алгъаракъгъа Къарачай конгрессни тамадасы, Халкечлени Къады хаджи, тукъум тамадаланы башчысы Батчаланы Борис и мен ючюбюз тюбеп, оноулашхан этген эдик. Керти да, Къарачайны байрагъында Минги тау болгъа керекди, анга барыбыз да разыбыз. Ну, миллетни тюйюшдюрмейин, миллетни бир-бирине этмейин, тюзюн табып, съездми болад, конференциямы болад, тукъум тамадала ахырында джыйылып, собраниеми этелле. Анга да бир оноу болур деп алай келишген эдик. Барыбыз да разыбыз, Къарачайны байрагъында Минги тау болса. Ну, текметни бир джанына атарыкъ тюлбюз. Аны байракъгъа мысаллыкъбыз, герб боллукъду, къайдам, белгили адамларыбыз, тарих бла кюрешгенле, къайдам, ары-бери ала бла оноулашып, анга да бир тюз оноу болур. Аны бла бу тема джабылгъанды. Къарачай-алан халкъны байрагъы Къарачай-алан халкъ организацияда къалсын. Башха организацияланы да бар байракълары. Киши бизни байрагъыбыз миллет байракъ болсун деп зор этип айланмайды. Организацияла бир кюн барла, бир кюн джокъла. А миллет, Аллахха шукур, джашай береди. Аны себепли регистрировать этемилле, этмеймилле, миллетге ол зат керек тюлдю. Сёз ючюннге, Эльбрус красавец деп Минги тауну гитчеликден хар ким джырлап айлана ушуну, Малкъарда, Къарачайда да. Миллетибизни гимниди бу деп. Аны къайда болса да Минюстлада регистрировать этмегенди да киши бу гимниди деп. Ол миллетни ангысыды. Бир деп бирине байламлы болмайын, миллет кеси тургъанлай тургъа керекди. Байрагъы бла да, гимни бла да, неси бла да. Аны бла бу теманы джабханбыз. Огъай-огъай деген, мен разы тюлме деген. Не ючюн разы болмагъанын да айтсын, кеси не излегенин да айтсын. Только сен аллайса, сен быллайса деп аман къатынча сёзле этип турмасын да, чыкъсын да миллетни аллында мен ма бусагъатда сёлеше тургъанча. Мен ма былай, ма былай, ма былай сагъыш этеме десин да, айтсын да, анга кёре миллет да эшитир, миллетни да эшитирле. Аны бла бу темагъа мен къайтып келип турлукъ тюлме. Энди бу даурну тохтата билмегенлени хапары, эр кишилени юсюнден айтама. Оразаны аллы бла Къарачайда къайдам видеоконференция этип, талай адам джыйылып, алайда сёлешген этген эдик. Бир-бирибизге айтырыбызны да айтхан эдик, даур да этген эдик. Аны бла бизни ичибизде къайдам тамадала да болдула, Оразаны аллы бла бир-бирибизге разылыкъ деп тиледиле. Аланы къачларын кёрюп, къайдам, хо, ладно, къойдукъ, бюгюнден ары къойдукъ деп, разылыкъ берип чачылгъанбыз. Андан бери билмейме мен, Аллах айтса, Къарачайда джашла эр кишилеча берген сёзлерине толу болурла. Мен ким не айтат деп, хар кимни ызындан чабып айланнган адам тюлме. Джетеди, Аллахха шукур, ишим, джумушум. Башхаланы юсюнден, къайдам, Рахай, Мамай, Будай, Охахай деген къауумну юсюнден айтайым сагъышымы. Рахай улу, сен мени бир 10 джыл таныйса. Ма бусагъатда олтуруп сёлеше тургъан кабинетиме сен 10 джылны джюрюп тургъанса. Сен джангы зат айтмайса да, о биягъы эски пластинканы бураса да тураса. Кануков алай айтды, элимде мени немеди, элим поддерживать этмеди, тукъумум да поддерживать этмеди, башха Рахаевни салдыла элни башчысы этип. Къайдам, миллетибизни джартысы сатхычлалла, хоншуларыбыз алайдыла, Великий Черкесияла, бир затла, бир затла. Ну, в общем, джангы зат айтмайса сен, ма ол 10 джылны не затланы сёлешип тура эсенг да. Мен былай, къайдам, хайыры болмай эсе да, зараны уллу джокъду деп сени поддерживать этип тургъанма да. Энди бюгюнлюкде не дейсе меннге? Кесинг айтханлай, алай эркек эсенг, эркек уругъ эсенг, билген этесе кабинетими къалайда болгъанын, телефонуму да билесе. Келесе да, айтырынгы айтхан этесе, анга кёре джууабынгы аласа. Алай тюл эсе, аман къатынча, хар джерде, къайда эсе да, интернетде, ватсапда бир чат ачханма деп, саулай миллетни оноуун этеме деп тураса кесинге, джарлы. Бюгюнден ары предупреждать этеме официально. Мени юсюмден тели хапарла айтып айланнган эр киши, эр кишиме деп кесине, тёзюп турлукъ тюлме. Бюгюннге дери тёздюм. Мен политика бла, миллет чотла бла кюрешген адамма. Ол ишлени ичинде, къайдам, къаршчы болгъан да болады, зарланнган да болады, ангыламагъан да болады, ары бир джабылсын бу дауур деп тёзюп тургъанма. Ну, бир тёзген сабыр адам, эки тёзген къоркъакъ дейле. Билесе да мен къоркъакъ болмагъанымы. Будай улу айтхан ушайды мен ким болгъанымы сизге барыгъызгъа да. Аны себепли Рахай улу, Мамай улу дагъыда аны кибикле. Айтырыгъыз бар эсе, кесигизни эр кишиге санай эсегиз, келесиз да айтхан этесиз меннге. Мен бир да бир затдан къоркъгъаным, юркгеним джокъду. Бюгюннге дери да, Аллахха шукур, кесими да, миллетими да джакълап келгенме. Мындан ары да, Аллах кюч берсе, барлыкъма ол джол бла. Мен сеннге айтхан эм, Мурадин, барма, кирме Къарачайгъа деп. Сени не ишинг барды, сен келе ушайса Малкъаргъа, меннге баргъа нек болмайды деп джыладынг. Билейим мен не бла бошаллыгъын. Энди артынг неге къалды? Барып Къарачай тиширыула бламы тюйюшесе? Уялмаймыса, айып тюлмю сеннге? Ну, билеме, уялгъан да этерик тюлсе, айып да тюлдю. Ну, айтама да, къайтарып предупреждать этип турлукъ тюлме. Бюгюнден ары эр кишиме деген кеси келип, кёзюме къарап, айтырын айтсын. Алай тюл эсе, андан-мындан мени юсюмден тели хапарланы, сатылгъанды, ары этгенд, бери этгенд деп, кимге сатылгъанма? Къаллай бирге сатылгъанма, къайда сатылгъанма, не зат тели хапарланы айтып айланасыз? Мурадин, сен Къарачайгъа келгинчинге Къарачайда сатхыч деген сёз джюрюмей эди. Къайдам, сатлыкъ деген эшитгенме, сатхыч деп, сен джукъдургъанса Къарачайгъа ол сёзню. А сени билгенинг олду да, сеннге огъай деген, сени бла келишмеген адам сатхыч болады, сен айтханлай, сразу. Сен кесинге, мен болмасам, хоншуларыбыз Великий Черкесияны ишлеп къоярыкъ элле, мен тыйып турама сууну аллын депми тураса? Кимге санап тураса сен кесинги, къарнашым? Былай кесинге со стороны да бир къара, немеди. Хар ким айып этип кюрешелле сеннге, ну, уялталмайла. Ол сени ишингди, сени сыйынгды. Ну, лично меннге айтырыгъыз бар эсе, келип айтасыз, джашыртын анда-мунда сыртымдан айтып айлансагъыз, джууапха тартырыкъма. Аны бла бу теманы бошадым мен. Будай улугъа айтырым. Будай улу сёлеше берсин. Будай улугъа ол касаться этмейди. Будай улуну башха иши джокъду. Будай улу не чыгъад да адамлагъа аман айтад, не чыгъад да башха миллетлеге аман айтад, не чыгъад да миллетге таурухла айтады. Башха иши, джумушу джокъду. Кеси да менден тамадады. Сора барып Будай улуну джагъасындан тутсам, Аллахны, миллетни аллында да айыпды. Аны себепли кесин эр кишиге санамай эсе, эр кишича тута билмей эсе, мен санаргъа нек керекме аны эр кишиге, кеси кесин санамай эсе? Къайдам, хар элни, немеди, элни телиси, берекети дейле. Сенден берекет да кёрмейме, ну, дагъыда сёлеше бер, сен джашауунгу магъанасы, джашауунгу оту ол эсе, джукъланып къалмасын. Сёлеше бер. Эм артында къатынла тюерик болурла сени джыйылып. Ол затха да джетдирмесенг керек эди. Энди тиширыуланы юсюнден. Ма бу тиширыуну айтханына бир тынгылагъыз. В одном из обращений, видеообращений Будаева Мухаммада были показаны официальные источники о том, как Татаркулов занимался рэкетом, рейдерскими захватами, и на этом сколотил себе маленькое состояние. И чтобы как-то обналичить этот капитал, нужны были какие-то такие веские дела, чтобы его признали, ну, признали кем-то, чем-то в народе. Он же не может сидеть на деньгах, и это, надо же ему показать, что у него есть деньги. И как он это сделал, он прекрасно придумал. Вернее, его повели по этому следу, придумал Эльбрусоид. Вернее, ему придумали Эльбрусоид. Он бы сам не догадался. Его направили на этот путь. Придумали Эльбрусоид, придумали флаг, вручили, заплатили за это ещё и деньги, и сказали: «Вперёд в народ с песней». И поэтому вот вся дальнейшая работа с молодёжью, со всеми этими, это проект черкесостроителей, в которую подловили Татаркулова. Ну, сам захотел, конечно, силой никто, ну, деньги глаза мозолят, деньги не пахнут. Так что Татаркулов в этом направлении хорошо поработал. Ну, я не знаю, чему он учил нашу молодёжь. Может, рэкету, криминалу. Но Малкъарда бизде криминалу отдали всю молодёжь и эллерибизни. Это оттуда ноги растут. Так что муну тинтирге, муну джумушларын тинтирге иги керекди. Бу кёб затны кёргюзте турады, бу кёб затны ачыкълай турабыз биз. Бу проектни юсюнден билиб башлагъанлы, мы уже многое начали понимать, кто чего стоит, кто когда это начинал. Вот бек сильнейший, интересный историяла бардыла. Советую полюбопытствовать. Татаркулов и компании. И мен танымайма бу тиширыу ким болгъанын, сау къаллыкъ, сууабха къалгъанды, дуния бла бир кюлдюргенди, муну эшитгенимде. Эгечим, сеннге айтырым, керти да, телилени тели хапарларына ийнаныб, Али аман адамды, миллетибизге заран келтиред деб, керти кёлюнг бла кюреше эсенг, Аллах разы болсун сеннге. Мен да разыма. Алай болмай, аманлыгъынг озуб, биле да тургъанлайынга аманлыкъла эте тура эсенг, ол да сени ишингди, сени гюнахынгды. Мен тиширыула бла даулашырым, кюреширим джокъду, Аллах сакъласын. Так что сагъыш этиб джюрюгюз, сагъыш этиб айтыгъыз, айтханыгъызны да, этгенигизни да. Адам, сагъыш эте билмеген адам, ол адам тюлдю да, къайдам, адам башха джаныуарладан ангысы бла, сагъышы бла, къайдам, адети бла, бети бла, аны бла адам болгъанды да, ансы къалгъан джаныуарлача тюлдю да. Сора, андан сора Алийни женский батальонлары дейди Будай улу. Женский батальонмуду, дивизиямыды, армиямыды, билмейме, но кюрешелле ала да дейле, артыкъ да сёлешелле, тюз да сёлешелле дейле, мен бу немеде, анда-мында танышларым бла, анда-мында сёлешиученме, ансы ары ичине батыб турмайма ол затланы. Эгечлерим, сизге да айтырым, Аллах разы болсун, сиз тюзлюк ючюн деб кюрешесиз. Кесигиз терс болгъан джерледе болурла, но дагъыда иннетигиз таза эсе, Аллах таза этсин. Мен ючюннге деб бир кюрешмегиз, шо Аллах ючюн тилеб айтама. Мен кесим ишиме да, сёзюме да, джюрюгениме да джууаб берирчама Аллахны игилиги бла. Аны себебли бюгюннге дери мен тёзюб, даурну тохтатайым деб тёзюб тургъанма, ансы юркюб, къоркъуб айланмагъанма. Сау болугъуз. Ол байракъланы, текметлени башларындан сора да дуния бла бир иш барды миллетде. Сизни энергиягъызны башха джерге бурургъа керекди. Былай, къайдам, миллетде джарсыулагъа, миллетни тилине, миллетни тарихине, миллетни адетине, башына, миллетге джан аурутхан эгечлерим. Аллах разы болсун сизге. Къоюгъуз, энтда бир кере тилеб айтама, къоюгъуз даурну, бир-биригиз бла тюйюшгенни бир къоюгъуз. Андан сора не айтайым? Миллетибиз, гитче миллетбиз. Бусагъатда дунияны башында бола тургъан затланы билесиз. Къазауат бара турады саулай дунияны башында. Ол къазауат дженгил тохтарыкъ тюлдю. Барлыкъды энтда талай джыл. Къайдам, юч, тёрт, беш джыл барлыкъды эм азы бла. Хар зат орнуна келгинчи. Бу ёмюрде нефть, газдан, башдан затдан сора да суу керекди дунияны башында адамлагъа. Аны себебли бизде, Къарачайда, Малкъарда суудан кёб зат джокъду. Кече-кюн да тёгюлюб барады суубуз. Аны къараб, аны кёрюб, анга кёзлери къараб тургъанла эркиндиле. Аны ючюннге биз былайда бир-бирибиз бла, неда хоншула бла тюйюше тургъан заманда, уллу миллетледен, уллу кючлери болгъан адамла, башла затла бизни джерлерибизни кючлеб, къайдам, суулагъа, таулагъа, затха эркин болургъа кюрешген этелле. Бир-бирибиз бла тюйюшгенни къояйыкъ да, ол затланы сагъышын этейик. Къайдам, ата джуртубуз, ана тилибиз, тарихибиз, динибиз, адетибиз, ол затла этелле бизни къарачай-малкъар миллет. Ансы эки аягъы, эки къолу къайсы адамны да барды. Келигиз, ол затланы унутмайыкъ. Миллетибизге игилик излейик. Хар ким бир джукъгъа джарайым дей эсе, мадары барды. Майна, къайдам, бир ёксюз сабийге къараб, хоншусуна бир болушлукъ этиб, къарт адамгъа бир затына джараб, уллу джумушла эталмай эсе да адам, гитче джумушланы да сууабы уллуду. Ол затла бла кюреширге керекди. Сора дагъыда унутуб турама, ол Будай улуну затны ызындан сирелиб тургъан талай къарт текеге айтырым келе эди. Сизни орнугъузгъа мен уялама. Испанский стыд дейле. Сиз кир ишлени сиз этесиз да, сизни орнугъузгъа мен уялама. Андан сора аллай бир сёз барды: «С годами приходит и мудрость, но чаще годы приходят одни», — деб. Сиз аллай джыллагъа джетгенигизде да ангыгъыз кётюрюлмегенмиди? Былай олтуруб, хар кимни бир-бирине юсдюрюб, анга къууаныб, анга кюлюб, олмуду сизни джашауда магъанагъыз, ангыгъыз? Къоюгъуз, къоюгъуз, мен ачыулансам, барыгъызны да кереклигизни берликме, атыгъызны, тукъумугъузну айтыб. Андан эсе, къайдам, миллетни сууна къарагъыз, къайдам, ашына къарагъыз, бир затына къарагъыз. Миллетге, ёлюб кетгинчигизге, миллетге бир хайыр этигиз да, Аллахны аллында сууаб ишле да этигиз. Бир-бири бла тюйюшдюрюб, анга къууаныб турмагъыз да. Бек табсыз ишле этесиз. Билесиз, кимлеге айтханымы кесигиз билесиз. Муну бла, аланла, бу бериуню бошадым. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Хайт дегиз. Сау болугъуз, сау джюрюгюз, сау иш этигиз.